Awˬ ha 15 maˬ, Giˉdonˍ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ dawˬ ve, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka nehˉ 1 te leh 7 hk'a gaˬ. Meˇdiˍanˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ laˬ chehˇ htaˇ, Giˉdonˍ lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpoˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, Meˇdiˍanˍ chaw hui htaꞈ ca bawˆ tuˬ nawˬ geh chehˇ taˍ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kawˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'oꞈ-e loˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ, Giˉdonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw maˇ maˇ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw k'oꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha, Nawˬ geh lo chaw maˇ jaˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ lo shiˍ k'ai-o. Oˇ kaˬ lo ngaˬ nawˬ pon chaw leuˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Giˉdonˍ htawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve yoˬ. Hk'e te leh, laꞈ sheh hk'aw iˉ kaˆ toˆ dawˬ leh, hpuiˇ hk'a shuˍ iˉ kaˆ lehꞈ dawˬ ve chaw 300 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha Giˉdonˍ htaꞈ, Iˉ kaˆ htaꞈ lehꞈ dawˬ ve chaw chi ve 300 g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Meˇdiˍanˍ chaw hui htaꞈ ngaˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha 16 maˬ, Giˉdonˍ ve maꞈ yaˇ lehˬ Meˇdiˍanˍ maꞈ yaˇ deh taˍ kuiˬ lo caw zuhˇ taˍ ve, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka nehˉ 12 te leh 25 hk'a gaˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve Meˇdiˍanˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo deh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, maꞈ yaˇ leh kaˍlaˍoˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Giˉdonˍ lehˬ maꞈ yaˇ 300 g'aˇ ceh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Giˉdonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yawˇ ve maꞈ yaˇ htaꞈ behˬ hehˇ ma, jeˍ muꞈ hk'u leh aˍ miˍ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ gaˬ leh, Meˇdiˍanˍ maꞈ yaˇ deh taˍ kuiˬ lo k'ai leh, hk'a caw zuhˇ huˉ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui behˬ hehˇ ma htaꞈ meuˆ leh, jeˍ muꞈ hk'u htaꞈ dawˆ hkoˇ leh, kuˬ leh, G'uiˬsha leh Giˉdonˍ awˬ pon aˉ htaw laꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, Meˇdiˍanˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, kawˆ jaˇ leh, a shu yawˇ ve chaw htaꞈ chaw pehˍ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Leuˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ Meˇdiˍanˍ chaw htaꞈ bawˆ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ Giˉdonˍ ve maꞈ yaˇ hk'e awˬ g'aˇ i ve htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇhaiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ.